Pasole ari, pasole ole mbagari ilu, ngawa si nami mamone ari, ca'u mu suruti ca'u mu sara, wati siraka bunga sampelamu, aka ngena-ngena kumbaru bohamu, wati siraka bunga sampelamu, aka ngena-ngena kumbaru bohamu. Wara upana sa Cambu ricu ja Klose, ain hura hara hamae. Taur piti nggomi re, ain pate'e. De wajar, tiloam pate'e, sama polo mpa boto re, tampa toke pandai. De iyo ra nggara ndede si, aina nangi kain toke ba nahu. Wati e, tiwam kanangi nampa toke Klose. Kombi nggomi dim nangi pede re. Nahu rau tiwam kanangi kamoda. Tintau na susa poda. Cincin cirpae, wara dae mamai re ti caru mpa'a re. Mpa'a ra. E wati e. Babau? Wajo ra mpa'a ra. Ita ke wati e. Matele, mada doho ti caru mpa'a ha. Ain ese asa ma dosaku. Iyo, ba sodi kantuwu na. Wara samombon eda nahu pahu nggom doho re. Tiopu mbocu lokom re, wa'u sama labo tune. Dae, aina turu loko mada kese wajo. Tiop ke re, loko la Klose rau ke, na'e ke de, de, de. Tiopu, lain mada kese. Sama mpa na'e ngaham duam re, ede dewi ke angi si. Mada doho ngaha sato'i pa. Cou si ma mbei nem ngaha be tore? De daju pa ni di ma hido. Nggom doho ma rajin ede ma mbocu. De iya dae, wara si karawi wara di kabing ka karawi. Nahu wara ne'e kakai nggom doho re, lao weli jap rongko nahu saponte. Mbei pra piti re. De ngango adeku e piti wara, ke piti ke, weli ke es krim nggom doho rau. Ain da weli kaim rongko nahu mena re. Kura ke dae. Au ku kura kain labo wara rekem nahu re? Taho pu mbei kancewi. Hah? Wa'u dae kura dekan re. De dambe to'i ake na'e ngahan piti. Laina na'e ngaha. Pas ake dae. Ake si dae. Mbei kancewi si mbei ta piti, mada doho wati. Iyo. Mbali walim na kura si. Iyo. De para kancewi ke piti di ita re. Bade ro? Bade ni, syukur nggom doho ma kawara wea nahu re sana adeku. Iya ni dae. Klose. Cihi ngom nahu dae kadula re. Pede re wa'a pu rongko di uma, ringa re. Iyo ra. Ma bade kan nggom doho mbani si nahu? Bade, bade, bade dae. Ain sampe karingu kem nahu. Nahu ti biasa di karingu. Wati dae. Ba dou doho e, ede ri bademu. Masa ja mada doho ma to'i ma karingu ita ma tua dae. Haju ma ndake na'e, karacim nahu kai jara, na mbisa lalalo di hidi au walip nggom doho. Dae, au ku karaci mada doho ma da bade ha. Midi. Midi. Cou ma ne'e karaci nggom doho? Tidak mungkin nahu ma karaci nggom doho. Sedangkan nggom doho tiwara rawimu, pala wara si rawim re, tiloa da karacim, nahu sa karaci ku jara pacoa, au bune ari pacoa ka, ede ri bademu. Nahu ando kadahu, kapili ana. Na ncewi si bengke na re honggo mpoan ma da winte woin de na horo mpoi, ando ma da iu ntolo tutam Klose. Iyo, dae, wisi dohom re. Ta lao ra, lao ra. Mada doho ma wa'a rongko pede re. Ede keras dou. Sakeras-keras lalo ka ba dou na dou ede. Ngaha noto na pala. Ya. Mai mpa'a ra e, cambur nggomi re.